Wẹ to wẹ mu ne ne fa wẹ gbe yọ. Ọmọ ẹvẹ a tie ẹbọ sọ. Ọni ọ si ẹre. I tell you, because wẹ owẹ mu ne Instagram wẹ ni do to he wẹ gbe ẹro. Ẹsọ ni ipa dọ mi ẹre na gbe Morocco. Ata vbe ẹho wa. Ẹjẹ iye ma lẹ ka khuo na na. Ọba na ẹro. Emwi ne ọ rhunmwuda zọ rhunmwuda vbe ẹre, wẹ ma vbe ghe ne ọ nọ vbe ẹre. Pasha ni Sandra. Dara gbe isu ẹ, wa gbe koko si kue kọdọ. Ko wẹ gbe ma kọ. Ena ruẹ zọ ruẹ vbe ẹre. Iye bọbọ for 3 years, Sandra. Iyọ mẹmẹ. 22 years for being here, honey. 22 years. Iyọ mẹmẹ. Iye kọlọ dry out. Ena ruẹ zọ ruẹ vbe ẹre. Ọzẹ mi se sagin, mi se sagin, una do bi ọmwẹ mwẹ. Ọni, three papa, one mama. Wọ kpa. Emi sin gha ibun gbe wẹ, mẹ gọ mẹ, mẹ ala ladian. Gate ẹwu avbe agbọn. Three papa, one mama. Agu ọwa. 5 years, 6 years of gbagana. So what take Canada to? Sonia, are you working? Are you working? Wa kpa biọ mẹ ha, di 50 years igbe wa kpa ne ya family house ni wa ya lẹ nẹ na biọ mẹ ha. Isa pa na wa re yu ohun Sandra. Wa bi ju a wa re ko. It's about this project. When you were school, very Italian in your way. Okay. Eze yọ e. Mama, ọmọ ti yẹ school, just school. Ọrịe kiẹrẹ rre ọ wia e. Ẹya odẹ okhuo nọ rowọdọ, o no sanmẹ kiani. O no sanmẹ kiani. Ọsọsọsọ. O smash it, girl. My living room in the presence of my 3 months old baby. Okay now. Uda ya turning 30 ye. Daga na waka waka 30 day. O ma be sere ne mo ko mi pa mi ye kiro bi ye na 3 months je. Ije ta. Sonia, iyọ ba no wu hon. Wẹ a sẹ Sonia, wẹ a mu ọdafẹn wẹ na rotọ, etabaki na rotọ. E Sonia mu etabaki vbene ọ like etabaki sẹ, e ki ọ wọ ẹ, ọ si ọre ni, ọ khian sanmwẹ. Mama le DJ, mama le DJ, iran ghi mẹ vbe sọ ghi mẹ vbe balcony. Vbene ọ ghi mẹ ya win, vbe dede ọghe Sonia ya wia, tẹ ẹmwata. Etabaki ọ si ẹse Morocco. Iran, e tutu khian le ba vẹ, a ya dede so. Ẹzẹ yọ e. Ẹ i wa le fo Europe, a miẹn padi wẹ, e China ke ọ da e, de vẹ wọ. Ẹ o, mama le DJ, ma wo bi, vbene ọ ghi mẹ ya win, vbe dede ọghe Sonia ya wia, wẹ tẹ ẹmwata. E perfume nọ. Emwa ya ni ru hẹ, e ya complain ighẹ e tu hẹ, e bole kiyan, e tu hẹ, ọ thick, ọ ye vbe yan sponge. Daddy, ẹgbẹ, yeah, u se tu hẹ, u gbe tu hẹ. I wa ya vbe ka tu hẹ vbe sọma, u ka tu hẹ. Mẹ vbe mu egbe ọghe mwẹ vbe. U ka tu hẹ. Okay, yeah, baba. E also dey dress up here. U ka tu hẹ, Sonia. Clock on one face, I think say 1 hour. Ẹzẹ yọ e, e perfume. Razor, Razor, razor. Yamayama work. E perfume fo vbe obọ e. Ikhuo ya ni lẹga ya ka tu hẹ. Vbe ghovẹ, ọ sọ wẹ a e. Wa ya vbe dread. Ẹ o, uyin uwa gbo, uwe ne ọ kuo gbo, uwe ne ọ fẹ kpọlọ bọọlu kan junction. Bros, broadcasting la wo wo tutu we no fẹ. E 3D, ọ ya mu, ọ ya snap uwẹ, e send ghi kpia. 3D camera, Canon, e Canon nọ rrọọ. Eo. E stretch mark ọkpọkpa nọ rre ẹkpu hẹ e, wa miẹn ọ ye vbe apaposa. Imagine. Abi kho ni re platform ọghe, vbene iran ya praise e, dem no dey tell am truth. Because he no dey do anything. Na that truth Mama Ebo tell am so wey make am dey beat Mama Ebo. Na make her still block me. Na that truth I tell am wey make am. Mama Ebo, you got a platform in where there or not? If you tell am truth, you go get issue with am. A ta ẹmwata. Wa wa ta ẹmwata, money ọ wẹ fo. Almost. Ẹyẹ ẹwa ẹmwata, ẹyẹ ẹwa ẹmwata, ẹmwata gbẹ na dia nusi. I know say na outside I for smoke my own, but we dey when we go do we no ya hungry, because all the no we, na tabaki. I wa invite uwa, Adiku, wa do igogo hule mana vbe na invite re. Ah. Uhun ẹre ta gu vbọn fi otọ ba. Ibe wa gu ọmọ. That's it at all. Ọmọ ti wẹ de party. Party no good job. Ugu mọ wo wu. Ugu si a, ọmọ si a zọ ju egbe. Ọ ma miẹ we no la lọ ba. Awo ya na ba kpo. Idan we na da no ma. A ti we Ipo ya, na ipo ya ni re ba, e ya khian lela, o win ya khian. Ọ ma miẹ any space na, ye no ba no gbẹn ne re gha nian. Dele Lady J, ọghe baba rẹ ma se wota, okhuo ma sẹtin owa ẹre. Okhuo na, ọ ke ya fi ugbe ye owa ne ọ ke kpa. Ọ na gha gualọ odẹ, ọ na gha gualọ odẹ, Lady J vbe mu ẹgbẹ, ọ vbe ya rẹrẹ vbe decide, ọ wọ ma o. Ẹzẹ vbe iye ọmọ ẹre na tama wẹ na, ọnii vbe discharge ẹre, ọ vbe bu eba rre, ẹwẹ, avbe ikpọnọ wa ju ikpọnọ, ekhene ekhene da class wẹ ni, wẹ ne iran ju ikpọnọ so, iran wa check. Sonia, are you working? Are you working? Iye ọmọ ẹmwẹ, are you working? She is not working, she cannot work because of gbẹtẹ vbe eke. Ẹ sẹ tabaki a enu gba oghe mọ. Vbene vbene ye zẹ ye na. Ọmọ ẹmwẹ ne ọ gua. Kene ovbi uwẹ tobọ uwẹ na wẹ vbe ya fẹ ne u mwẹ ghe TikTok nọ. Just imagine. U ma emwi rhọkpa, u gua operate common social media, you cannot operate a app. Owo ọguẹ wẹ. Do tie, do tie. Idiot, illiterate, non-entity. Ọ kpa eva, ye lẹ lẹ ye gbe, ye gbe. Vagabond. Kpa eva. Vagabond, vagabond. A computed program zombie. Oh! Jesu. Wọn gba ẹwẹ. Ebo ni bungbe baba. Ebo wọ. Ebo ya wọ ọgẹ ninu ọgẹ na fi ọna lọdọ ẹgbẹ yan. Wo le sina sina. Iye Chris person aya save na wẹ. Iye Chris, mama Chris person. Aya save. Hey, party nọ re, daddy. Why have them done party nọ re? Ọghe party ni ma de jọ. Yeah, mo ye mo ye comment lo na. Miracle Afro Video and Music Production. Eh no. Ọre YouTube, why so ni wa miẹ we Samuel and Antonia 5 years marriage anniversary. Wa de ke ba ni wa ke. Eso na ka ra ra ra. Eso na ma we, eso na ma we. Then the years anniversary, we tell them ye pọpọ. Ọmọ ye pọpọ. E pọpọ for ya se pọpọ. E pọpọ for ya se marriage of every time e pọpọ. But still less, ẹ ma ta ma we na ta he kini Sonia vbe celebrate avbe ikpia nọ snap, shabọ dẹrẹ nọ snap, he kini wa anniversary yọ. Ẹ sẹ ti snap na because ọ ma miẹ ẹre wọ. He kini wa anniversary yọ. Ọ ma miẹ ẹre wọ. Bi ọmọ mi de ba wọ, ọmọ na ya gbọn mi bẹ yi. Ọ ma miẹ ẹre wọ. Ọgọ wa. Wẹ na jọ wọ si wẹ wẹ wa ni toilet ẹ. Eri toilet ẹ gbin wẹ. Eri toilet ẹ. Ẹ ma. Ye ma se no, ye ma se no ki ne ni toilet. Dame, oh, na kara na, she came to my house. Kiyen, ke mama Michelle na, ke na ke ta wa. Around 11:30 wa so ya re. They left 15 minutes after 12. Wa so. Ya mi bẹrẹ. Ọwin eri yẹn ma rhie vbe eva, yẹn ma ti rhie vbe eva, no different. Adọ, ọmọ ọkpọn rhie kọna ya gbele ra ene. Ah, Sonia. Abẹ dade Sonia ghi rhie vbe na vbe mu teke we ghe vbe ẹvbo wa o. Wa, ima gba okoko ma gbọna ta. Okay. That's all right. Gba oka. Ọwọ gẹdẹ ko ma bọ ni tu gu wa gbọn. Gba oka, gba oka na ho wa. Wa tu gu. Awe ya. Aye ko tela. Ene na kuẹ vbe ne ima ke ọ rhie cellophane rọ gbalọ ẹkpo mu. Ọ wẹ etin ya mu. Igho nọ ya dẹ ticket arọ ẹvbo otọ. Ma ka wo, ma ka me ya fi. Emwi nọ ru wẹ gbe ya ghe wan vbe. A jobless person, ọ wa ghe ghe ya ghe Nigeria. Unu nu wa wẹ, je boy our pressure, we five body. Ya na bo ki na. Me bi gbe wo ma fu so. Me bi no fu so. Wẹ kẹmẹ kẹdẹ. Ude vbe wa se yọ ni. Wa hoho a. Ne ọ ta lọ gbera gbe iye. Ne ọ hoho, avbe ne ọ hoho a. Uhe ne ọ la. Uhe rhan, ọ i rhan ne ude. Emwa na, erha ovbi ẹre na ladian, emwa na gele gbe egbe na vbe ẹvbo, e ke da mu na sala video na, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Ẹhiẹ ma miẹn. Ẹhiẹ ma miẹn dede ẹse. Ẹhiẹ ma miẹn. Ude ne ọ wa gbọn so. Ọmiokpia ne ọ la ẹko, ẹko a ru mẹlẹmẹlẹ lele iran. Wẹ irẹn wa rrie ọghọ ne emwa ẹko a mina o, igbe a gia. Eke a ru wetin ọkọ ẹre. Until today, I never go on the platform. If I feel like I left you. I mean, you feel like I leave. If I need, now I see I left, I need you go you there. Well, go and go and make talk more than that. A tu so ni. Avbe iwẹ nọ ye back, e back, up ya re wan wa ya tama iye uwa, ye ghe su uwa ya vbe zubọ vbe na, ya vbe zubọ vbe ya giagia ya viọ e Facebook post vbe ya. Ẹmwẹ na la khian sisọ wẹ, ọ vbe ọ ni popular. Yọ make ẹ, ma ni kẹ ma make ẹ. Ah. Ọ vbe ọ ni popular. Ma popular, ma popular. Sonia. Ya wẹ na, ya wẹ wẹ. Wẹ ga mọ ya so, nọ mọ ya ki. Mẹ ka vbe post ẹre nẹ, the woman wey sleep with his best friend husband. Awọkọ. Useless Benin woman. Sisi, wẹ se na ebo hẹn na sa fua. Ebo, ebo la gwa mẹ ọ biẹ re khuẹ ọni, wẹ se na ebo hẹn na kpa. You don't know when to stop, you don't know limit. Ọ hoho a. Ma hoho a nọ, ọ gha te ni a, ọ yẹ egbe ta, ọ yẹ egbe ta, ọ yẹ egbe ta. Ọghe platform uwẹ nọ no yobo nuwẹ, ọ ha gue mu the saga. Can you face saga, Sonia? Can you face saga? Iyẹ vbe mwẹ nọ na ya guan self. Ọ nọ ya guan, u tẹ mwẹ with evidence? Who need evidence of your affair? Who are you, but no, no. I dare you. I know, no, who are. Ye ma fẹ na do mi ni. Lo ga khin lele. She be old cargo. That's all now. She be old cargo. Ẹ ki gbe, ẹ ki gbe ni. Ẹ ga khin lele ka mo we tali. Ene okhuo na, ene wẹ ya, ene wẹ ya sọ nọ miẹn. A re miẹ eso kpa na mu like platform okhuo na wẹ ọ da se ni ọ wa settle kpakpakpa. Ebe ọni wẹ so otọ hoho wẹ because ya fẹ do hoho wa, hoho wa na. Ya wẹ a ziru. Ijo mu, ijo mu ẹmwẹ. Ẹ ki gbe, ki gbe. Ọ gua la vbe ima vbe ya nọ si lọ ba gbe. Yo yo e. Ẹ ki gbe. Uwẹ a ya mẹkẹrẹ vbe webo na, ọ ghi ya ma mẹkẹ. Emwi nọ rovbi wẹ gbe wẹ ne ya gie mẹ. Nọ wẹ na ghe nọ khuo na kuẹ jọ iyan awa ghọ na, awa pussy wẹ na kpe nuẹ na. Live on night ni, yebo, yebo lahọ, yebo lahọ. Lọọki ọbọ hẹn. Wa do mọ, ighe nọ gie wa tọn kakabọ gbe. My mommy for life is here. My mommy for life. Kakabọ gbe because ugele wẹ emwi nọ wa rẹn. Yes, yes. Ọta fo wẹ nọ ne gbe na ladian na wẹ ha o, ọna wẹ ọ kha mẹ. Ọna deba wẹ una yi ni a ghi yẹn wo gbe wo he. Okay. Wẹ ọna ma Wo ma gbe wo he. What's up? Wo gbe wo he. Nọ ma na ye he wẹ wo gbe wo he. Ewe, ọmọ ni, ọmọ ni nọ ya stop here. Who can my man no kilo ti la gua na na. Akaka, akaka he tọn wa edede se edede dan. Ẹtẹni eri owu wẹ wo wo wẹ ma ti Jesu. Dọmọ nọ khian wẹ gbọn ni ọdọ wẹ visitor nọ ma ka na yọ wa dẹ. Ẹmwẹ nọ ma ni gbi wẹ sẹ hẹ ọdọ wẹ visitor nọ ma ka na yọ wa dẹ ọdẹ. Ọni ọkpa nọ kẹ vbe ọgbọn wa ni ọmwa ni ya clean owa hẹ. Kakabọ, kakabọ. Ama iwe ẹ dẹ rriọ mẹ wa wẹ dede dan dede se. Ẹ ma ya nọ deba ẹ. Iyẹn khian wo la ko, iyẹn khian wo la ko, iyẹn khian wo la ko wẹ yi. Now we have one. Now we have one here. Ne ọ ghi biẹ ne, ne ọ ghi zọmọ yeye, ọ ma vbe biẹ, ọ gha vbe biẹ, ne ọ wẹ ne irẹn support evil act ne okhuo na ru. But mẹ ma kẹ wẹ emwi ni kẹ ne ọ su, but ọ ghẹ wẹ mẹ ọ na so wu wẹ owa ne mọ ye. Ọwọ wẹ krokroshi. Ọ gha gha ma ti Jesu yẹn ne uwẹ balance self. Ẹni rẹ webo. Ọwọ wẹ krokroshi owa ne mọ ye. A na tobọ miẹn wu wẹ ọfẹn dẹ. Ọ ma danu wẹ ọ da ne mọ ni kpa. Da ọghẹdẹ. Ọna rọ vbe, ọna rọ vbe iyọgọ, iyọgọ vbe niẹ nọ ke eva. The whole of my time, the whole of my time. Sonia, mẹ ọ wẹ nọ gua zobọ lẹ mọ ẹ. Ọ yi ta because iye nọ biẹ hiẹ. Awọtọ, awọtọ yẹn wu ni awọtọ. Eva ni agbọn ya khian na wa yan wẹ. Ọ ma se yẹn ma sọmwa na tiẹ iye. Agua, agua eso na. Ọ ma sọmọ na tie iye. You sure when you go somebody house begin dey say na some fault mistake. How dare you? Wetin make you be mama? Wetin make you be grandmama? Wetin make you call this woman dey call you im mama, im mama? You reach to born am? Igbina lele, igbina lele, khian. You no reach to born am, but she dey call you mommy, mommy. Mommy, mommy, woman, respect her. Wẹ, ah, okiri ma ọmọ na tẹ eni na wu mi, ẹ ma tẹ. Okay, we no send request. Okhuo na ti wẹ ze ikpo avbe rre ya ọghe dede dan dede. Send the request. Okay. Ọ yiyi ẹ na ni. Ọ yiyi ẹ na ni. Ọ yiyi ẹ na ni. Iya ya, iya ya fẹfẹ. Wa ya, I tuọ wa hia fẹfẹ, iho iwa ni tẹ ma ba ya good morning. I tuọ erha tu iye. I tuọ wa hia fẹ. Wa hia domo. Baba, baba, Osa gha tọ. Iye n'ọ gie wa tọ. Tu wa hia, mommy, lagiesan, iye n'ọ gie. Wa hia wa ese. He. La o. Erriọ mẹ ovbi eso na, e Jesu na na mu mwẹ obọ, I na change okha ni pampers, I na kọrọ irẹn mwẹ obọ, ọ na rhie uhunmwu la mu yọ vbe ẹzabọ. Mẹ i gheghe, mẹ ya kpa nẹ, ovbi eso na ni a te ne saja nọ hoho a na, ọ rhie phone ọ tie mwẹ, mama, irẹn wa miẹn video ma wa ru pali irẹn, ovbi irẹn lele ọmwa, that to show wẹ spirit wẹ gele ma, mama, ovbi irẹn gele rest yọ mwẹ uhunmwu, I wa de video, ẹko ya si yọ yẹn mwẹ. I na ọ ke da mwẹ wẹ, mẹ vbe sẹ muan yo, wẹ ma wa tule mu wa do branch rre. Kekele je a rre ke ovbi eso na just 1 hour plus. I na ka ja vbe Friday akhian. I na gbe ja vbe Saturday akhian. Iran kpa ma na de, ne bọ mẹ ne ọ rre ma na, I na miẹn 200 euro, 200 dollars, I na change vbe obọ ẹre. Iye, I na fi 1000 ne sola nọ hoho a na. Igho ne a ya support Sonia. E Sonia rre party mẹ ye. When I tell drama, she was a drama queen. Ẹ vbe ya gha nọ wẹ, ye bọ ra mi, wẹ na mu rre, I na la wa sẹ ni a ye. Ọ na na change vbe party na ọghẹ, ọ na change. Ọ gbera, gbera re, ọ gbera, gbera re, ọ gbera, gbera re. Wa yi kwa lọ khian. Ọdọ guan na, ọdọ guan na. Okhuo na, ọmwa ne ọ mwẹ khin gbọvo na. Iye wẹ na wẹ iran ghi dress sẹ celebrant. Ọmwa ne ọ mwẹ khin gbọvo na. Ẹmwẹ na si mẹ rhọvbiẹ na, I ke siẹn na vbe record emu lele ya. Emwi ọ na vbe ladian wẹ iran aro vbiẹ mwẹ, erha mẹ vbe iye mẹ do egbe kinu wẹ do na, uyinmwẹ Tosi. Ọ na uyinmwẹ Tosi mẹ do ma gualọ. Ẹhi vbe rhie evba ọmwa agbọnmwa. Emwa ni bu ma the meaning of that. Ọmwa ne uwẹ ghi rhie evba. Saturday nẹ, Saturday nọ do rhie ẹbọ gbe iye. Ẹhi vbe rhie evba, ẹhi vbe rhie evba ọmwa agbọnmwa. Wa gu mwẹ guan guan. Wa lahọ ni send message na, I ke sẹ ọmwa vbe a vbe họn. Vbe ọ ya mwẹ mu ẹbọ gbe Iyọghama. Iyọghama na do gha mu Ogun gberra mwẹ. Iyọghama na yan Ogun ne ọ gberra mwẹ. Iyọghama wo Sato. Iya, Ogun gha gbe Iyọghama, ọ ya mwẹ mu ẹbọ. Iyọghama ma na do apology video. Ne ọ ya mu ẹbọ, ne ọ ya tie ẹbọ ne erha mwẹ. Ogun gha gbe Iyọghama. Emwi ya vbe ne uwẹ te iran gha de yo iyeke, because I ma họn guẹ. Unu wa vbe ọtẹn mwẹ na mwẹ zẹ ọgọ ọtẹn mwẹ guan. U mwẹ right ne a ya rhie ikpẹgẹ erha mwẹ, Ogun rre do gbo. I ma ọmọ ne ọ mwẹ ke khakha ne erha vbe iye, ọ ni ọmọ, I khakha ne erha mwẹ. Ogun gha gbuẹ, Sonia, Ogun gha gbo ovbi uwẹ ni ne ọ tie ẹbọ ne erha mwẹ vbe platform ni ruẹ. Ege ne ọ Sato, vbene u zuọ na, erriọ a zuọ uwa. Vbene u la gie eke na, erriọ a la gie eke. Ah, 20 years u egbe vbe ẹvbo ebo, u ye egbe vi nọ. Unu wa ye igọta igọta ne uwa wu ji. Ogun gha gbo uwa, so Ogun gha gbo uwa vbe Sonia. U na gbe ikpẹgẹ erha mwẹ. U na gbe ikpẹgẹ erha mwẹ, Sonia, Ogun gha gbo uwa. Wa su. Imẹ ege ne uwẹ. Ya ise, u ma wa apology. U ma wa apology letter. Egbe ọkhọ wẹ. Avbe squad ọghẹ. I ke siẹn iran vbe record ẹre ya khian. Emwi ne ọ si mẹ tie ẹbọ ne Sonia. Rhunmwuda uyinmwẹ Tosi ne ọ yin. Vbọzọ gu iye ebo, ọ wẹ ne irẹn miẹn cockroach. A na dobọ miẹn wẹ ọ miẹn cockroach vbe ogu iye ebo. Iye ebo tie mommy, mommy. Ẹkpia họn, okhuo họn. Ọ ya ne ọ ghi gie ọmọ. Gie mọni ne ọ khua. A na dobọ miẹn wẹ cockroach gele gha rre wẹ ọmwa ne ọ tie iye. Ọ khẹke wẹ ne irẹn tobọ irẹn pick e cockroach. Okay. Irẹn gha i pick e nọ, I ke ta wẹ ovbi mwẹ hi. Wẹ ma bẹghe ghe cockroach ehẹn mwẹ ghe ya. I pick e nọ, iye yẹn vbe ọ yẹn vbe ọ wẹ ghe I ma gbele iran nẹ. Ọ wiẹ ma wẹ rrọọ. Ah, ọ ma hu vbe rhiọn, ọ na ghi ladian vbe izagbo. Ọ wẹ ne irẹn do nẹ biẹ ka ni, ne irẹn do tama okpia tama okhuo wẹ, ọ wa ne biẹ ka ni ye ghe cockroach rrọọ. Ọ ni the reason ne I ya mu ẹbọ gbe Sonia, ọ khian obọ khu gha sun uwu. Ọ khian obọ gha gbe. Ọ khian obọ gha gbe Sonia. Ọmọ ne ọ wẹ ne irẹn ladian, wẹ vbene I ta na, vbene I ta na wẹ, ah, ọ ma support ne I ta, ọmọ ni gha vbe sun uwu. Ọmọ ni gha sun uwu, vbe jẹ ne wẹ rre owa. Vbe ọ gha kpọnmwa ni. U gha i zọmọ nẹ, u ma na condemn me hati nọ ne okhuo more than 50 years. She's 54 years or more than 54 years. As me be now, I told person, even if I no call you my own, I go somebody house, the house no dey okay, I don't even need to wait for that my friend make she call you up. Before I go enter kitchen, I go do am. That's me. Wetin you wan teach the young generation? Wetin you wan teach youth? The youth? Wetin you wan teach the youth? As a mother, we, everybody get children. You know, children can mess everywhere up. If you call me your friend, you come to my environment, it's not okay. You can help me. No be say your parent be go dey chop. Who know? Iya wẹ se. Iya wẹ se. Who wan hear ya wẹ Sonia? Ọmwa iyẹn wẹ Sonia ni ahẹ. Iya wẹ se. Who wan hear ya? No don see problem. Unless a minute now. Maybe wẹ normal nọ, you can go to somebody ne u tie ọmwa wẹ, ne u vẹ emwi normal man nọ, a ya correct emwi ni wu owa, u kpo owa, owa na wo isan owa. Oh, so that I want to, oh, oh. Wa ho wa. Iran wẹ se so that I, iran do gha gbe. Iran wẹ because ọna ọrototọ na wẹ họn ya. Edo, Edo. Anybody, any, ọna ọrototọ, Don G, Don GS, you dey there. Ẹ gia ni report account wẹ ọna. Ọ bu okhian, u wẹ rre do mu ẹbọ gbe Sonia. Gama mu. Agbede vbe ru wa je, mẹ ma ru wa je, mo wa vbe rre. Okhuo na nọ wa rre screen na, wa mu ẹbọ gbe vbe nọ, e topic nẹ. Tore wa. No, when you report account, oh, yeah, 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 ọna ọrototọ na, baba, vian tore, vian tore. Report account na je. Ọna vbe dare na, report account je. Sonia. Sonia say he come my house, say he see cockroach. A gha gele miẹn sẹ na, a gha gele rhie owa mwẹ. Ẹre mo vbe tie ẹbọ na again. Wa da. Wa mu ẹbọ gbe iran. A gele miẹn sẹ na, a gha gele rhie owa mwẹ ni je bore Christian. Wa rẹn ogu a mu ẹbọ gbe iran, ne do hun, because I mu ẹbọ gbe iran. Baba, baba, iran wẹ je, baba, gu mwẹ tie ẹbọ na, ne iran ke na rhie kene guan rrie. Wẹ wẹ, emwa na gbẹn mu Bible, ẹbọ ya mu hẹ, ya mu wẹ, eva, iwa ti wa ye fa wa wẹ. A gele miẹn khẹ sẹ na, a gele rhie owa mwẹ ni je vbe Christian. Wa gele mi cockroach ukpọn ọkpa ẹkan yeye, ma wẹ tobọ, a na mi ukpọn ọkpa ẹkan. A wẹ sẹ na, ma vba va, ọ ma vba sọ. Isẹ. Afa na sẹ na fi bọyọ fẹsi ya ido ne odẹ nẹ. Ẹ o, ẹ sẹ na ma rhie, ọ ma mwẹ cockroach vbe owa nẹ. Ọ yẹ ya mu mwẹ ni rhia. Emwi ne ọ ladian vbe uwu Sonia, Sonia ya sa. Isẹ o. Ọ na ya mu mwẹ ni rhia Sonia. Sonia, a gele miẹn ghi gele họn ọmọ Jehova, the same time ne u ta ẹre ni. A wẹ a ma Sonia. Jehova ma na wẹ. Egbe. A wẹ a ma, iyeke wẹ gha ma. Sonia, iran wa vbe na de. No ya do miẹn for the first time, de do sẹ de na, o bẹbẹ ma yi de wẹ na. Sonia, a gele miẹn họn ọmọ Jehova, a wẹ a ma, iyeke wẹ a ma. Egbe. Iran ọmọ Jehova, I ma ghe ne ọdọ fo mwẹ dede, ẹdẹ ne iran ọdọ fo mwẹ. Sonia, emwi ne ọ ku wẹ wẹ ladian, ọ gha ya sa yọ. Isẹ. Sonia, uwẹ ni ọ nọ ghe, everybody go me ya wẹ party. Sonia, a gha gele miẹn ma ta gele nọ. Wẹ ex-husband ni gie mọ ka o, na ni si a 2011 a day. Ọ gele rhie 1 cent mẹ, a cent he cannot come out, na wẹ, ye janu wẹ, ex-wife ye. Ni enu ya wẹ party na na. Sonia, iyeke wẹ gha ma. Judge me, Sonia. Emwi ne ọ ku wẹ wẹ ladian. Ọ gha ya sẹ, emwi ne ọ ku wẹ ladian. Isẹ. Sonia. Akpe ne iran akpe. Ah. Nu ke gbe, u ma egba lazin, I tama wẹ. Ina wẹ, I kẹre nọ ma, I guan ma guan, ọgọ mwẹ ko khian. I ọgọ dọ fo mwẹ ku ni lazin, ah. Ọ mwẹ ma mu jo gua, but wa I gha khian nẹ, baba. U do a gbe biẹ rrie. O devil, baba, because ne erha mwẹ, okaro ma, okaro, ma tọ mọ sẹ sia, kpokẹ fa ma de jọ, kpokẹ, ọ ma suppose ne egbo bẹrẹ otọ a. Wẹ na gha fi mo gba. Ọ suppose wa va si wẹ, la rre, eko nu rhie na, agogo iṣẹ mwẹ, ẹre Ozangima. This is the first time I'm going to. Who back am go your mom laugh na, ẹre isẹ na na. Ana ọgbẹni mare nọ, ọ nọ fu rẹ nọ, ne ẹgbẹrẹ nọ tọn nọ. Emwi vbe rọ nọ vbe mu wẹ ladian, Sonia vbe ẹtin mu wẹ ladian vbo. Yaya, ẹtin mu ne blood father for me, to obey him when it comes to things like this. So, onisẹ lo di ebo kan fun mi. Yaya, ẹtin mu ne di ebo kan. Wa dọmọ o. Ẹdẹ vbe egbe ne na, ya mu ẹbọ gbe Sonia o. Enu wa ya fẹfẹ ya rẹ ma na, wa ya gbe isẹ. Sonia ni yo gha ma, u gha tu wo. Sonia ni yo gha ma, tabaki ọ gha gbuẹ o. Sonia ni yo gha ma, u gha nẹrriẹ. Sonia ni yo gha ma, mu ọ gha mu wa. Sonia ni yo gha ma, ẹnu ya mu ko ya. Sonia ni ya fi ukpo ye, wọ dọrẹ, u da gbọ, wọ dọ ma ọghọ wẹ, so dẹ gbe rẹ ọkọ ke ya wu. Wale ma da wẹ nọ kere wẹ o, ya wale ma da wẹ nọ kere wẹ. Ẹbọ na mu gbe vbe gbe, ọ ka do alọghọ vbe gbe dede. Ole Morocco! Ole Morocco! Sonia wẹ wẹ! U gha tu wo! Ole wẹ! Ode kia wa nọ Verona! Ode kia wa nọ Verona! Ede dolo ti biẹ ka! Alalue! Alalue! Alalue, wa fuskara. Oh, Sonia. Alalue, wa fuskara. Atuwo, Sonia. Atuwo. Ije three papa one mama, three papa one mama, three papa one mama. Atuwo. Ije no kpo Tuesday, ije no kpo Tuesday. Wa tu. Ọmọ yẹn wa ye ta dede se. Ẹhẹn. I am done. Ijaguda, Ijaguda na. Agbeu. Agbeu ọba eva. Agbeu. Eni mẹ ọgha yo wa ye pa Sonia. Ẹhẹn. Efasi wẹ ya gha họn emwi ne imẹ rhọvbiẹ wẹ ba. Ne uwẹ na zẹ owa ọmwa ne ọ tie uwẹ iye. Okay. U ghi sẹ evba na dobọ miẹn wẹ mistake rrọọ. Ukpo wẹ nọ ne uwẹ kie agbada ne u jọlẹ otọ ne u suẹn. Agba wọ na, agba wọ na. Mẹ zẹ owa ọmwa nẹ, Prọfẹsọ Amakivọyi. Ọ ta nẹ, Sonia na, Mama Blue Head ta na. Mẹ zẹ owa ọmwa nẹ. I love it, I love it na. Wala, mẹ zẹ owa ọmwa nẹ. I ghi sẹ owa ẹre, I ghi sẹ na sunu. Mẹ ọ ka wa sẹ evba vbe ẹdẹ ma egbe, mẹ ghi sẹ evba. Eya ma dejan. Ọ wi fua ko na mọ la wowo, ọ wi wọ kpa yẹn, wọ ti gu ugue na mẹ. Ẹgiẹgiẹ, oja na wẹ mọ, na wẹ na wẹ mọ. Of course, we na. Na wẹ mọ mi ẹ koko, because mi ẹ gho riẹn wẹ ma sọtọ. I na dọlẹ ya yi fẹfẹfẹ. I na dọlẹ ya yi. Emwi eso ghi ye egbe ka egbe, vbene okhuo ni wi mẹsẹ. I ma ta one day because I believe wẹ normal thing nọ khẹke ne a ru ne egbe nọ. U gha sunu uwu eso. Anẹ mọ mi Michelle. Aya nẹ mọ mi Michelle. Ye vbe sẹ ne a fi ọkpa ye okhuo ni ruẹ o. Ye vbe sẹ ne a fi ọkpa ye ruẹ o. Ibila sẹ sẹ ọna wẹ ti kọkọ. Wẹ nọ, wẹ nọ, wẹ nẹ dẹdẹ du ekpu yin ma tosi na. Uwẹ ghi ma, uwẹ ghi ma youth ne gie hẹ. Ẹse ọbọ. Uwẹ ghi gie ghi de free. Uwẹ ghi gie ghi wẹ ne visitor do tuẹ ọmwa, u gha fu uwu fo nia. Ẹse ọbọ. U gha fu uwu vbe dẹlẹ wẹ rọ wa, ẹ ma na kọ ni fini. Ọ gha fẹlẹ wẹ rere. Asẹ. Ọ gha fẹlẹ wẹ rere. Wa si wia we. Wa si wia we. Ọmọ iwinna, ọmọ iwinna ti ọmọ ma. Ọ gha ghi tie ọmọ ghi kiri ọmọ ma la wa. U gha sunu. Awu ya wa. Dede, dede, pastor na ha e, na me ni ene. Ọ wẹ emwi ne uwẹ nọ, ne uwẹ hu. A na ghi do miẹn wẹ ọ ghi affect ma nọ. Ni ti shop ma ghi rhie nẹ. Ọ wẹ kpọkẹ bọ hu, ọ rhie eso nia. Wọ́n sì. U gha sunu. Wọ́n yẹn wà. Wa kpọnọ kun yin ma tosi. Kpọnọ kun yin ma tosi. Edede nọ gbẹlẹ ikian. Edede nọ rre ikian. Urhu ẹwẹn wẹ o, edede nọ rre ikian. Adoghe, edede nọ. Edede nọ rre ẹbẹ vbo. Urhu ẹwẹn wẹ o, edede nọ rre ẹbẹ vbo. Edede nọ lalu e, wa doghe. Edede nọ lalu e, ọmọ uwẹ ka o, edede nọ lalu e. Edede nọ lalu e. Edede nọ lalu e. Ewu. Edede nọ lalu e. Edede nọ lalu e. Iran gie wẹ, wa take iran ya tota, when people talk to people, people understand. Iran ya gie wẹ, wẹ ke ne iran ya na miẹn wẹ fo, a vbe squat wẹ, a vbe talk wẹ. Let me tell you the truth. Ẹdẹ ne uwẹ zọ wẹ iye ebo, ne uwẹ na go na dia, do wẹ ghe emwi ne u miẹn vbe wẹ iye ebo. Ẹdẹ ne iran ya condemn wẹ. Ẹdẹ ne iran ya hate wẹ. Sister Love, wa serious. Uwẹ, uwẹ be idi. Ọ wẹ ghi lọ sẹ ebu su. Screamer, screamer. Mommy, mommy, ida e, ida e. Anybody dey say that, anybody dey say that, anybody dey say that, wa rere mo, what the person na go wa ni mo. Ah, kọna rẹ wa ni kọna ẹjọ ba o. Ẹ o, ẹ o, Sẹlẹsi, Sẹlẹsi, kọna ma na bata awa. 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 Isẹ nọ ghi a. Awa. This is where my collect with disciple, with disciple, ni wẹ gburu kotọ. Because iye boys, iye boys a victim of Jerusalem. Iye boys a victim of Jerusalem. Sẹlẹsi, ẹ wẹ. Sonia o, ole Morocco, Sonia o, ole Morocco, wey picture wey yọnu tugu. Eh, Sonia ni bi ka ya ne gẹgẹ ni wa la lo wele. No, no, make it not. Yebo, ye, wa ya bo we, yebo, yebo. Thank you so much. Wa ya bo. Yebo yan. Yebo yan. Gbera gbeju ẹ. Eyan gbera gbeju ẹ. Mo jẹ kọ wa wo picture rẹ. Because wa wa ta gbera gbeju na si wala je we camera. Yebo yan. Iya drop you a basket. Wa gia mo gbugbe Sonia, wa gia tie bọ ne Sonia wa la o. E Sonia na gbugbe de rime. Muzane, Professor Muzane. Eso na na tie bo ne rime. Muzane, ah, Muzane, e da te bo. Eso, oh. E gbo mi no so na we yebo yan. Yes, me am no de ba mo fo. Or if you cannot run, no, mu wẹ nu nyo wi, me ta mu wẹ na wẹ be nyo wi from this side so ma odu. E wa je ka egbo mi reason. Egbo ka ku. Elogu wẹ nu nyo wi, u na ya ta si ya na de Isẹ party. Fọku ẹ cross ẹ jọgẹ ni. No man is God, is my friend. No man is God, I tell you, Benya. Go to what of God. Eh, go to what of God. I go to the world. Oya, iye bo yan. Wẹ na so na wẹ iye bo yan. Ẹghẹ ni ya ku, ẹghẹ ni Sophia ni Morocco. Eh, no la no give you hey. Why na, why na aro mi ọmọ ẹdẹ bẹ Sophia, Sophia no you ọmọ ẹdẹ bẹ mọ. Eh, Sophia, Sophia, you, Sophia. Hey. Eso, eso. Mo gba te ne bọgẹ te ne do ni oghẹ ma. Ye, ye, me yo ma ti oghẹ ma, ole Morocco. Ina agu ye bo, ye bo, ye owo, ina agu ye bo. Na ha me na okhuo na, ore me ko wa ya te ne egbe. Ọmọ jani, e no fo ne ki o me. De du obo. Baba o, e dede na la lo, e so na, e dede na la lo. Yo, edede na la lo, ọbia ne oyi, edede na la lo, ọbia ne azẹ, edede na la lo, ọbia ne ego, edede na la lo, ọbia ne arabu, edede na la lo, ide three, three papa, one mama, three papa, one mama, three papa, one mama, three papa, one mama. Ide re piso, ide ogborisa, wa na, edede na la lo, eu, edede na la lo, mama, three papa, one mama, three papa, pam, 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 dum, dum. Zohwama, uwa zohwama, uwẹ wẹ ne dede, wẹ ne ọ mu ẹshẹ nẹ. U zohwama, u ya miẹn 40 khan. Ọ i ku wẹ wẹ na wẹ, wẹ video vbe ipa na wẹ ukọ ni, ukọ ni, ukọ ni. Ọna yẹn a ya bẹn ne rẹ. U vbe a fẹsẹ kuẹ. U vbe a fẹsẹ kuẹ, ukọ ni, ukọ ni, ukọ ni.